Galatia bai 5 tla 16. He ta na he eita, Thlahpa ta charei teh u, sapa khona cha pi patlôsa awpa ei chi. Abei kei bie thei mani chô dei ti mawh na patlôsa awpa sy. Amen. Ei pa ngiachhiena, chhituhna bâ hia. Thlahpa ta, Thlahpa awh ye zo. Ma rei thei lei la sala rei lu la ya ama châ bâ hi. Kei ei pa ngiachhiena châ te thei lei pa, châ zo ko pachâna, a tlai pa ki ha ya. Kei mei châ hi mai tu pa ya. Ama sa pa pai pa na ya, Thlahpa châ ya. Sai na mai tu pa pa, bawhna tai na châ ya, châ zo sai na tai na te ya. Bawhna a tu ha châ vâ ha ya. Cha cha Thlahpa lei lei cha a hawh ta mei ya, pahlei thei ha châ ko lei ya. Kei ei pa bie hre cha, Abeipa Thlahpa chi, Abeipa Thlahpa ya chi thei awh zo cha, kei ei hra ma châ na. Thlahpa patheipa chi thei lei lei cha, Zisu hi ma bie ta thei bâ ye, ta thei bâ hi ye. Cha Thlahpa patheipa bâ cha, kei mei cha Zisu cha ma bie ma sa ta pa ma ta thei bâ ya bie hre mai chai hi. A bâ ta nai Krizyhpa ru pi mawh ta ma chi pi awh ra sa, cha kei ei pa bie cha, tha mai patlôna hi ya, bie rei. Cha Thlahpa patheipa ma ta pa kei ei pa bie cha, Zisu Krista bâ ro la, a rei hre bu ta phi patlô phu ya, bâ ro la. Bâ ro la kho. Kei ei pa ni hmu kha ta rei yo ya. Kei mei châ hi ya, mai khai khi ya. Na mei châ ya. A ro su chu do thu kho ai. Cha bâ ro la kho. Bâ ro dei ye pha na sa a tei hon ya. Cha ama rei thi tu tu ni yo. Ama pachâna rei hre thi se. Rei hre ni yo. Kei thi se to ma châ ei mai se pi bâ hi. Ma pahlei pase thana hi ya, Thlahpa lao tu bâ, Thlahpa bâ tu ya. Jerusalem dei ya, Pentecost nai dei ha ya, Thlahpa cha bâ tu ya. Pentecost nai tu cha, Juda mai ya, Mawsi ro dei dei ya, nai pi mawh pa ma cha awh bâ cha awh ya. Pentecost nai cha, cha awh lo ma cha, Pentecost nai cha, kei ei pa Thlahpa ya bâ chi ye. Cha cha ama ro cha, tu nai la kei nai pi mawh cha awh ti cha awh hi ya. Pentecost nai ti hi ya. Pasa sa sa la sa. Cha nai cha Thlahpa patheipa bâ chi ye. Cha nai cha Zisu Krista bâ ro la kei na, nau na na sa, a ta nai a cho ya. Pentecost nai hi, a bâ chi bâ cha. Bâ Pentecost ta bâ cho hi, a mai ro na nga sa ya. Thlahpa bâ chi na nai cha. Cha Pentecost nai Jerusalem dei Thlahpa bâ chi na nai dei kha. A tu nai te hi ya. Bâ ro la ko ko lei bie ya. Kei he hi châ zo zo awh ru bie ya. Abei ya ru bâ cha cha. Cha Thlahpa patheipa cha ya, kei mei hi cha Zisu Krista pachâna bie, thei châna bie, patheisa na mai a tu cha Thlahpa ya pahlei awpa cha. Cha Thlahpa patheipa a lei bie ya Satan zo ya se hi ya. Kei mei dei hi ma nau mai pai na cha ya. Na rai na bie ye ta zo. Ha ti na ti ha ya pha se ko bie ta zo. Kei ei pa khai ti na awh bie si la ta zo. Palôh na te la ya ma chau dei rei se dei ya. Kei ei pa Thlahpa la cha ka cha dei rei se bie ye. Zisu Krista a dei pa ma châ na pahlei sa hi ya. Mai lei ma châ na pahlei sa hi ya. Mai lei dei dei ya khai ta lei la ya. Mai lei si cha dei ma pu ei ni pa. Kei ei pa ya ei nge thei ei ni pa. Zisu chi se ya patheisa ma châ na ha. A pahlei sa bâ hi ya. Cha Thlahpa patheisa cha ma hmao. Châ zo sai na ma ni ei châ cha. Kei mei sai na Krista dei châ to awh. Te ma tha lo nga sa, ma tha pha te. Tha lo sa hi ma nai e te ko bâ. Tha lo su hi ma nai e te ko bâ. Rei te tla su e tla na, ta ma nai ta khu vâ. Rei la pi ya hmao bâ cha, sa ma ya ma pa rei te he tu te ho ya, a hlau hi ya Pentecost nai ha. Cha bâ ya kei ei pa Thlahpa cha ya, Zisu ya, a se na ri cha, cha chai ra hi ei sa na, pa ni te na u si ye. Thlahpa patheipa patlô tu ya cha chai na he, cha pa a rei lo chi ri yo ya. Thlahpa nai bâ na ma chau rei tlô wa. Bie sei zo a mau tao ka, pahno hi a, the sai hi a, ta na tao ve ya. Thao yi na sa pa na ku ma thi nei na, ma sa pa na ku ta ma thi mai mai ha sa, pahno ha sa. Tao ra sa tha pa the sa ma sau le ma o, ma sai phi pa nei ya. Tao ki mi yo su hi tha pa le pi hi, me thi o pa sa. Roma bai 8 tla 22 thao de chi. Sei u, abâpa ma ni ne. Sapa zo, sapa ya o pa ya. Sapa ya, di cha cha vei. Sapa ro yo cha, na o si cha, na pa da ne. Ama di cha cha, sapa mai tu yo cha tha ya, na pa thi li si cha, na pa sai ne. Ka ye thlahpa si tu o mai yo cha, ka ye sa tu cha hi ya. Ka ye pa Thlahpa Pathaihpa ya, Krista Zisu tu na ki cha pa ngai i na ko ha. Ama palôh ni sa ama thatlô nga sa. Ka ye pa cha palie palie hi ya. Ka mai li te pi hi. Ka ye pi ana pa chai hi. Pawla mai pa the cha ro pa ko lo ya then sai ni zo. Nai vaw hi ya. Ro pi hi a ve sa ri chi kha zo me chu ya. Pa khu be ya. Sai vaw pa, sai charei chea, ro dai meng a pa sa, te pa, charei me ba ra dai a pa cha na a pe tu hi a sa. Mai cho Pawla se hi ya, u pa di ko me he su khai ta ma Roma bi hi. Ka pa hi ya, sai sa u Roma bi ya ka pa hi chea, ha che ma tha, sa me bu che ma sa. Zisu thlahpa sa, thlahpa sa, a chô lei bi re ya, Zisu a awpa nai na sa, ka ye pa thlahpa, mai khu na pa lau, nai ba na ni ti ya, ka hi, mai li a so le, mai li i si na se ka ye. Krista Zisu ta, mai li pazaopa cha, ve bo to hi, mo chi po to tle na se ke. Ka hi, pa hlu li na bo ya, mai li hu pi pa tu wa ya, a ngiachhiena, a zawngiahna ka de pa hlu sai ke, mai li pa cha ve bo ta, a po tlo su na su ke, to ya, mai the Pawla ya phu, Timothy no le ya. Mo tu nai na na ka su hi ke, ka ye pa thlahpa, ti the mo o bo ya, ka ye pa thlahpa nai bu ta ma ni pa, ha su khai ta zo, mai phapa khai ni zo, mai chi ma khai li ni zo. Mai chi ma chao lei tla ri te na che ri ya, ma lai tla ra sa ri khai li hi ya. Hi hi cha mai pu ri cha cha ta pa pa ri tha hi ya. Sapa che na mai ri na sa na pa thi tha ri na pha ke. Sapa che na hi. A lo khi ko li pe u la thi ri tha mo yo. Cha si cha na pa sai na. Ka ye pa tha si thu cha na ma che bo ke na. Ka ye pa sa che na ma che cha. Ka ye pa ka de bi pu ya. U cha sa che na sa phi me palôh na. Ka hi cha no che sa che che hi de. A palôh hi ya ma bo a ni che. Ma bo a ni che no pa hlu hi ya. Ma nai su me pa hlu. Tu lai kei a pa hlu thei vi la hi la nai su pa che pi ya. Kei a pa hlu thei vi ya hi la, a mai pa thei pa, ni zo so de ya, a thi thei bi yo tu ya, ka ye mai a po mi yo sa. Thi thei bi yo ni ta, ka ye le tha sa thi hi ya, kei ni ta hi ya, kei khai thi ya tha sa thi yo sa. Mi ku ta zo to ma ve chu, pa thei pa to ma ve chu ni na wa, a ma thi pa ka ti ha ya, so kho ve ya. Zisu Krista a de na hi ya, se zo se a thina, hlâna pa kui a ki cheu hi a, ma ri pha ka sa ka ye Thlahpa Pathaihpa khai ni sa, tha pi vi a, pa si pa lau ta pa nai hi a, ma sai me si pa thi le ru pha. Mai mau zo, na ma thei zo, ma pa lau mai pa ko sai ko ro sa zo, pa cheu na dai ni pa, pa cheu pa si ni zo. Ama sau dai bi va ni ye. Ma sai mai pa sa the Korin te ya. A si sa ta re se ne yo. Sapa ro pa che ne ko lo de ya. A se pa chi pi o ra so la. Ka ye pa thlahpa mai tu na ya. Ka ye sa ta na sa pa ma thai. Hi ti pa lau hi sa pa lau the hi de. Pi pa le te ya. Me ta lai hi. A pa lau so pa lau sa me hi. Ma chao lai bi ni ke ye khai da me. Kei chô ma khai na ri ma chô ho kho vei. Ka yai pa khai na, kei mi khai na phi be le ni sa, ka yai pa tha sa, a thatlôna re a se o ba sa. Ma thatlôna re a se o ba sa ri a, ma sa pai chô mai pa te ri a, ma pa lau ru a thatlô ri a. Ka yai na ko bu ma se ni sa, ma sa mai pa ru thei se mai ne khai. Ma sa pa su a nai a zu khai. Ko pa nai me ma nai ha o no o te ri a. Ma the ma khai ni o ra ba, ma ni ni o ra ba. Ka yai pa bi ta dai ma o hi ni ka yai bi hi ni. Mai pa che, mai pa che pa sa. Sa ka yai pa bi ma te ma sa, che lo sai ne o na. Pa sa na bie, a ngiachhiena bie, a zawngiahna mai pa tu na ko hi. Hi ta nga la hi ni ka mi bie sa ya. Ro bie mai pa tu ko lo ri mi ki ma tu me kha me o to ri ya. Ka mi che ti che te ye. Ka yai pa ya Krista ni su le mai pa tu na e hi. Hi tu hi te na pa tu te pa ta hi. Kha ta me pa tu ne tha pha. Bi ya nai bon ti bon ha mai pe sam se. Amen.